Chin Connection thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni April ni 23, 2025, tlawngkai ni thum zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awkmi pawl tla cu Falam i ralhrang pawl in an hotu an rak bum. Tamu khuapi ah thilri man a kai thawk. Ralhrang in April ni 30 tiang kah colh thu an phuang. PDF in ralhrang 30 kap that. Russia Myanmar ram ah nuclear cet zung tuah an tum ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Falam i ralhrang pawl in an hotu an rak bum. Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang council kut sungin Falam khuapi an lak thei thu ah, ralhrang ralbawipi cang pakhat bum a rak ton thu ah, ralhrang sungtel pakhat cun a hnuai lam vekin a sim. Ni 8 April, 2025 sun ah Falam khuapi sung i um Khalaya 268 Battalion Headquarter pi i Deputy Commander i hohami ralhrang pawl cun hriamhma biasia zet ngahtu ralhrang Major Mu Min cu tansan in an tlansan thluh. Hi sun ah Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun felfai tein Falam khuapi an ra thei. Ralhrang ralbawi Major Mu Min a personal number 52377, DSA number 51, position 14, physics level a pathumnak thawn tlawng ṭhehtu, Russia ram ah ralkap training kai in fimthiamnak thawn a ra tlungtu ralbawi pakhat cu tu vekin uico le vok vek men i an tansanmi parah tlunlam ralhrang hotu pawl hin nasa zet i an zinzawisak a ṭul. Hi ralhrang ralbawi Major cu a hriamhma a biasiat tuk ruangah zan khal a ih thei lo ruangah ihthat theinak si kan pek hnu lawngah a it thei. Hi ralbawi Major hin hriamhma a tuarnak thla 5 a kim zo. Sivai thawn tuamhlawmmi khal a si lo. A biasiat tuk ruangah a mit khal ṭha tein a ming thei nawn lo. Thazaang khal a nei nawn lo. Tidai petu khal a nei lo. Ka ti hal zet nain ka rualpi pawl cun in tansan thluh, tiah ralbawi Major Mu Min cun hringtu a nu thawn an biak awk lai ah a rak sim ta. Khui hmanh i cangvai thei nawn lo, ihkhun par i it ringringtu a si ruangah in hngak hrih aw, kan lo hruai sal ding tiin thu an tiam. Asinan Division Commander cun dungsip thluh ding i thu a pek ruangah meiphir in tlannak ding an hawl. Asinan ralbawi Major Mu Min cu G1 le an hotu pawl in an tansan. In ra hruai sal pei maw tiah a hngak ringring. Asinan an ra hruai nawn lo. Falam khuapi sung i um ralhrang pawl hi hi tluk lawmam i maw an sual. A ti hal in a rilkhol a rawng tuk. Asinan in ding le ei ding pakhat hmanh an tan ta lo. Lamzin kap i hlon tami uico ci vek fang a si. Falam khuapi sung i rak um dahtu ralhrang pawl hi ziangtlukin an sual timi cu tu ah fiang zetin a lang. Nitin ṭap phah in khua ka sa, tiah hringtu a nu hnen i neta bik phone a biaknak ah a sim. Ralhrang council sung hmanh i an hotu sungah tu vek i misual ral an um ruangah tlunlam ṭuanvo neitu pawl hin nasa tete hliakhlainak an tuah a ṭul. Falam khuapi sung i rak um dahtu ralhrang pawl cu anmah le anmah bumawknak in an khat thluh. Tu fangah hi ralkap Major Mu Min cu a nung maw a thi ti khal kan thei lo. Ralkap mah le mah sung hmanh i rinumnak kan neih lo a si ahcun ziangtik hmanh ah ral kan neh lo ding, tiah ralhrang council sung i Neminta cun a sim. Tamu khuapi ah thilri man a kai thawk. Khuapi lak dovawknak nasa zetin a suak ding ti i thuthang a suahnak Sagaing ramṭhen Tamu khuapi sungah a hlannak in let hnih rori in ei in man pawl an kai thluh vekin hrekkhat thilri cu lei ding um nawn lo tiangin a cem thluh zo, tiah Tamu tualsung mipi pawl cun an rel. Tamu khuapi sung i um rinsanmi pakhat cun a liamcia thla hnih ihsin Tamu khuapi lak dovawknak an fehpi ding timi thuhla a suah ve ten hrekkhat tualsung mipi pawl cu beunak hawl in India ram, Mizoram kut le a him ding ti i an ruahnak hmun pawl i raltlantu an um vekin tuihsun ni tiang ralhrang council pawl cun pehtlaih awknak phone line pawl an phit thluh. Line kan ngah caan hmanh ah ṭha tein biak awk a theih lo. Tu fangah Tamu khuapi lak dovawknak a suak ding timi thu cu khuitawk hmun khalah a thang denden thluh zo. Asinan a hlan vekin beunak hawl i raltlantu an mal thlang. Thungai ih davawknak a suah a si len beunak hawl in ral kan tlan leh ding a titu khal an um. A liamcia thlan ihsin khan Tamu khuapi lak davawknak a suak ding timi thu ruangah khuapi sung ih um tualsung mipi hrekkhat pawl cu beunak hawl in India ram, Mizoram kulh lamah ral an tlan. Neta an thilri hrekkhat khal India ram lamah an phur. Cutin an minung khal Mizoram kulh lam ih umtu an um vekin khuasung ih umtu khal an um ve. Cuvekin an thilri khal khuasung ih an tanta mi a um vekin Mizoram kulh ih an ciarmi khal a um ve. Tufangah Tamu khuapi sungah a hlan hnakin thilri man cu a let hnih rori in a kai thluh ih hrekkhat thilri cu lei ding khal um nawn loin a cem thluh zo a si, tiah Tamu khuapi sung ih rinsammi pakhat cun a sim. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl hnenah ei-in le thilri dangdang thleng lo dingin thilri phurh luhnak pawl phit thluh ding kan si ruangah Tamu le India ram lamah ziangvek thilri khal phurh luh kan siang nawn lo ding a si, tiah Tamu District sung ih cangvaihnak tuahtu PDF lam cun April ni 20 sun ah thu an rak suah. Tamu khuapi sungah tuihsun ni tiang zianghman davawknak a um hrih lo nain Tamu khuapi kiang ih um Panta khua le Humalin Tamu karlak ih um khuate pawl ahcun ralhrang kawngsil le dothlengnak sualtu mipi ralkap karlak ah davawknak a suak, tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Ralhrang in April ni 30 sun tiang kah colh thu an phuang. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cun Myanmar rampi pakhat dinhmun in linghninnak hmunram pawl ah tundin salnak hnaṭuan, remṭhat salnak hnaṭuan pawl nasa zet ih kan fehpi theinak ding, Myanmar rampi le a sung ih um tualsung mipi pawl ih sumpai le luannak a ṭhat theinak ding, hlawktlaknak kan neih theinak ding, hmunkhatte hna kan ṭuantlang theinak ding, hmailam caan ruat in a dikmi remdaihnak a um theinak dingah le rualremnak thawn ruahsannak nei in caan karlak kah colhnak cu April ni 30 sun tiang a ni kan ṭhan sal a si, tiah ralhrang kawngsil hmunpi lam cun April ni 22 sun ah thu an suah. Ralhrang kawngsil pawl ih an thusuahmi sungah cun caan karlak kah colhnak thu kan suah sung hmuahhmuah ah tlangpar ralthuam kai pawl kom le a dang ralthuam kai pawl dinhmun in tualsung mipi pawl ih an hmanmi pehtlaihawknak lamzin phihsak lo dingah le tualsung mipi thinlung buai thluh ding ih hmalaknak, tualsung mipi siatsuahnak, tualsung mipi neihmi inn le lo meisa thawn urkangsaknak, kilhimnak le dan le dun vekin hnaṭuantu ralthuam kai le kilhimnak laksaktu pawl ih umhmun khuarnak pawl tihrim zet ih donak, davawknak fehpinak, tihrim zetin headquarter le battalion donak, rualremnak siatsuah thluh kap ih ralkap thar kawhnak, thazaang komkhawm awknak, davawknak fehpi ding ih timtuahnak le hmunram nor ih davawknak fehpi lo dingah theihternak le ralrinnak kan lo pe duh a si. Thusuahnak kan tuahmi thlun duh lo ih dan a buartertu pawl cu kan ih ralhrang kawngsil pawl in tualsung mipi kilhimnak langternak ah tiin a ṭul vekin hmalaknak kan nei ding ih davawknak khal kan fehpi ding a si. Tufangah Myanmar ram a cozahpi pawl cun linghninnak hmunram ah tundin salnak le remṭhat salnak hnaṭuan pawl cu kan ti thei tawkin kan ṭuan rero lai ih leitlun ram tin ihsin bawmtu pawl kom, hriamhma ngahtu pawl tuamhlawm dingin sivai lam thawn in bawmtu pawl kom le a ṭulmi pawl hnen ih bawmnak cu leitlun mipi pawl ih in pekmi bawmnak thawn bawmnak ṭultu pawl hnenah bawmnak kan pe rero a si, tiah ralhrang kawngsil hmunpi lam cun an thusuahmi sungah an tarlang. Ralhrang kawngsil pawl hin a hmaisabik kah colh thu an rak phuan hnu ah April ni 2 ihsin April ni 22 tiang ni 20 sungah thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cun ralkahnak vanzam thawn bawmthlaknak, ral hmaisial in tualsung mipi an hmuhmi dik lo zet ih thahnak, duhtawk ih ralthuampi kahnak telin ralhrang kawngsil pawl ih kutthlaknak ruangah a hmaisabik kah colhnak an phuan sung hmuahhmuah ah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 160 tlun an that man. Ralhrang kawngsil pawl hin tuiṭum khalah a vei hnihnak kah colh thu an ṭhan sal nain daitein an um men ding cu zumh a um lo. Anmah ralhrang kawngsil pawl hin davawknak an fehpi hmaisa ko ding. Duhtawk loin raldonak vanzam thawn bawmthlaknak, duhtawk ih ralthuampi kahnak le ral hmaisialnak pawl khal an tuah bet vivo ding. Cumi karlak ah kanmah Chinmi pakhat cun ralhrang kawngsil pawl in kah colh thu an phuan sung ih Falam khuapi an lak hi cu ti ih a dokalhtu khal an um. Tuihnu hrimhrim ah khavek au khuang nawn lo dingin ralrinnak kan pe duh a si. Ralhrang kawngsil pawl hin an hmin mawiter duh ruangah tuvekin kah colhnak tuah ding ih a ni an ṭhansalnak a si, tiah kilhimnak ruah ruangih hmin langter duh lo ramsung zinzoinak tuahtu pakhat cun a sim. PDF in ralhrang 30 kap that. Makui ramṭhen Simphiu Cun peng sungah puarthau zet ih hmunram nor ralhrang ral hmaisialtu pawl cu kannih ṭangkhawm mipi ralkap pawl in April ni 20 sun lawngah ṭum thum kan rak do ih cumi ah ralhrang minung 10 kan thenfai thei ih, ralhrang lam hriam hmangahtu an tam tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam laksak ngahmi khal kan nei, tiah PDF sungih ṭuanvo neitu pakhat cun April ni 22 zanlam ah a sim. LPDF sungih ṭuanvo neitu pakhat cun Nuaitame khua ihsin ralhrang thazaang mipum 180 hrawng cu April ni 20 zinglam nai 8 le minit 25 hrawngah Citaih khaw kiangah bom thawn ṭum khat, zinglam nai 10 hrawngah meithal thawn ṭum khat, zanlam nai 1 le minit 15 ah ṭum khat tiin nasa zetin ralhrang do-awknak kan rak fehpi. A tlun ih ralhrang do-awknak kan fehpimi ah ralhrang lam mithi le hriam hmangahtu an tam tuk ruangah ralhrang pawl cun raldonak vanzam pahnih thawn ṭum sarih bom in thlak, tiah LPDF sungih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Cuvekin Makui ramṭhen Salin peng sungah ni hnih sung ralhrang do-awknak kan fehpimi ah ralhrang minung 20 tlun kan thenfai ngah, tiah Burma Army number 3 Military Command Office lam cun April ni 22 zanlam ah an phuang. Burma Army ih ṭuanvo neitu pakhat cun nasa zet ih ralhrang do-awknak kan fehpi hnuah ralhrang lam mithi le hriam hmangahtu an tam tuk ruangah hmailam ah fehlan thei loin dunglam ah an sip thluh sal ih Siaṭaw khua sungah zan khat an riak. Ralhrang ral hmaisialtu pawl ruangah hmunram um tualsung mipi minung tampi pawl cu beunak hawl in ral an tlan ih cuih raltlantu pawl an him theinak dingah kanmah in ṭuanvo kan laksak a si, tiin Burma Army ih ṭuanvo neitu pakhat cun Yangon Khit Thit thuthangah a sim. Russia in Myanmar ramah nuclear cetzung tuah an tum. Myanmar ram March thla sungah nasa zetin ling a hnin nain nuclear ralthuampi peknak cetzung cu pehzom in kan tuah thotho ding a si, tiah hi nuclear cetzung peknak din ding ih project kaitu Russia acozah company lam cun April ni 22 ah thu an suah. Thuneihnak latu ralhrang hotu Min Aung Hlaing le Russia President Putin te pahnih cu Myanmar ram sung linghninnak ruangah tualsung mipi minung 3700 tlun an thih hlan ih a zarh thumnak ah khan ralthuampi cang maktara si loin ralthuam fate deuh nuclear ralthuam peknak cetzung din dingah lungkim tlaknak hminkhen an rak tuah. Myanmar le Russia ram hnih karlak ih lungkim tlaknak an neihmi sungah cun 55 megawatt a suak theimi nuclear datkom awmi pahnih a telmi 110 megawatt suah theitu a fatemi nuclear thazaang peknak cetzung din suah theinak dingah komkhawm aw in hnaṭuan tlang dingah lungkim tlaknak an nei veve. A liamcia March thla sungih a cangmi thazaang cak linghninnak cu Myanmar ram sungah nasa tukin a suak nain hi kan tumtahmi kan project pi cu a hngawng ban lo ih company pi cang pawl dinhmun in linghnin a kham theimi a ṭulmi thilri telin leitlun mipi pawl ih kilhimnak ruahsak in thlun a ṭulmi pawl khal mipi pawl ih an thlun thei ding a thupi zet. Curuangah linghnin ih a siatmi inn le lo le nunnak liamtu hriam hmangahtu pawl ruangah hi kan project pi cu tuah loin kan um tum lo, a ranglam in hmalaknak kan nei tum sawn a si, tiah Russia acozah company lam cun an sim. Russia le Myanmar ram hnih komkhawm aw in Myanmar ram sungah nuclear ralthuam peknak cetzung din ding ih tumtahnak an neihmi thu ah khuitawk hmunah hi cetzungpi an din ding timi cu fumfe zetin hmunram relmi an nei hrih lo. Cuvekin hi thu ah Myanmar ram sungih ṭuanvo neitu pawl khal in official zetin zianghman thusuahmi an nei hrih lo. Asinain Myanmar ram sungah nuclear thazaang peknak cetzung din dingin a naivai ih zohhliahtu Thailand acozah pawl cun hi nuclear thazaang peknak cu ziangvek linghnin khal ih a tham thei lonak ding hmunram ih an tuah ding a si ahcun Myanmar ram sungah Naypyidaw lo bakah ralhrang pawl in cetzung dinnak ding hmunram an nei lo ding. Pakhat a cang theimi cu Paku ramṭhen a lailitnak le netabik le pakhat cu Russia le Myanmar ram hnih karlak ah lawng colhnak le petrol cetzung din ding ih lungkim tlaknak an neihnak hmunram a simi Thawei lawng colhnak khalah a si thei, tiah Thailand acozah lam cun an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.